Atu mangko randang tu pangulu samba dalam alek, batulak raiah barundiang. Niniak mamak takah itu lo, kaknyo tulak raiah lah barundiang. Ndak lo nan ka lamak dinyo lo, kalau lai nan tahu jo pahamnyo. Tapi kalau nan pangadaik tadi tu ndak tantu dinyo tu doh. Ha. Dek lakek adaik tu di tubuah awak nan sadang iduik. Ndak ado tubuah nan lain tampek adaik tu doh. Tubuah adaik jo tubuah agamo di tubuah awak ko sorang ah. Ndak ado tampek nan lain. Salah adaik ka Tuhan Allah, salah adaik ka Nabi, ka narako ndak atau ka sarugo awak? Hah? Kama pai badan ko, kok salah adaik ka Tuhan? Ka narako ndak? Ha. Dek lakek adaik tu di tubuah awak nan sadang iduik. Ndak ado tubuah nan lain tampek adaik tu doh. Tubuah adaik jo tubuah agamo di tubuah awak ko sorang ah. Ndak ado tampek nan lain. Baraja leh onggoknyo tu ah. Kenapa ada adatan iko lo kajinyo, kami lo ko, nan gaek-gaek ko saisuak. Ko camin gadang. Camin. Ka contoh dek guru, balompek kuciang di muko camin ko ah. Mangariknyo, mancaliak awak ka dalam camin, mangarik lo kuciang dalam camin. Dikajuik, mangeong kuciang di lua camin, mangeong lo kuciang dalam camin. Ko kaji kami siko saisuak Padang Laweh. Tidak akan bergerak kuciang dalam camin kalau ndak bagarak kuciang di lua camin. Tidak akan mangeong kuciang dalam camin kalau ndak mangeong kuciang di lua camin. Itu mangko lahir, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tu mangko paralu sudah sambayang tu baco, kalau lai mambaco kafiat zikir awak. Tadi kami jo imam lai siko. Paralu mambaco la haula wala quwata illa billah tu. Indak akan mangarik tubuah awak ko doh kalau indak digarikan Tuhan Allah. Kan bitu? Indak akan mangarik kuciang dalam camin doh kalau indak mangarik tubuah kuciang di lua camin. Sabahagian kami nan gaek-gaek ko, alai sato baraja itu sabahagian wah, saisuak. Kini indak ado lai, indak ado guru tu kini lai, antah lai mah guru tu di Padang Laweh kan indak tahu. Nah, duduak kaji kan? Tindak tanduk awak, laku parangai, piie kurenah, adaik sadonyo. Adaik tu pasti pontennyo agamo, agamo dalamnyo sadonyo. Dak ado duonyo tu. Diantaan bareh ka rumah urang, kalau urang kamatian, sah ndak manuruik agamo? Hah? Sah. Ah, bararti elok tu. Pai awak dipanggia urang baralek, awak ka pai makan, mambawa bareh lo ndak? Sah ndak manuruik agamo? Dek karano manolong urang kan? Sabab baa itu, kalau panggilan urang padusi 250, panggilan laki-laki 150, bararti 400 urang ka makan. 400 tu kalau makan duduak 120 liter barehnyo untuak sahari tu sajo. Kalau makan duduak, kalau makan tagak, ah, bisa saliter tu lapan urang tu mah. Tapi makan bajalan. Bantuak urang nan ndak kato laku kini ka, nan ndak tahu jo adaik. Iyo ndak? Ndak baa doh uruik-uruik ka lah. Kaki tu ndak baa doh, asal mananga kaji uruik-uruik lah. Ndak baa doh bodoh. Jan cameh lah, lai ndak pamberang ka Mak Katik ko doh. Tapi kaji masuak ah. Dahulu urang baralek di rumah gadang. Kini urang baralek di jalan gadang. Kok untuang alun sampai ka Padang Laweh ko lai. Lai basandi sarak. Lai basandi sarak tu, makan di jalan ko, makan bajalan ko, lai basandi sarak tu apo indak? Kalau makan bajalan, indak. Ambo lah tigo kali makan pai baralek, kalau ndak ditolongnyo maambiak nasi, ambo ndak sato makan. Kata Buya Hamka ka ambo, seandainya terminum aia sadang bajalan, disangajo tidak, walaupun tidak disangajo, sebaiknya engkau muntahkan karano haram. Kalau kini dalam alek, gak surang baduo, sakali baralek tu ado urang nan makan bajalannyo. Maambiak nasi bajalan masih dipakai dek logika, kalau lai ado meja ka tampek duduak awak makan. Kan bitu? Masih untuang lah. Ah, tapi nan meja lah panuah, antaro pukul 12 sampai pukul satangah 1 tu urang ka sadang rami tu. Makan bajalan ndak sabagian? Sudah diambiak nasi, caliak meja lah panuah. Rokok lah tamasuak lo, kok ditando awak sinan duduak tadi, ndak ado lai. Tapaso makan bajalan. Nan gaek-gaek ko, bakupiah ko makan bajalan. Bapabia dek induak-induak. Alai bataratik awak sorang-sorang. Kecek Buya Hamka ndak buliah makan bajalan. Adakah makhluk yang makan bajalan itu, kecek Buya Hamka, anyo nan mambuek pertanyaan, anyo lo nan manjawek, lai, tapi mambalakang ka langik, nak. Kalau di awak ko bajujuang langik ko, ndak babalakangi do. Kalau nan babalakang langik tu ampek kakinyo. Tu iyo nyo balakangi langik, nyo sadang bajalan, kunyah kanyo iyo tu mah. Iyo ndak? Mako, cubo-cubolah maantisipasinya. Lai ndak baa pakai tenda, mak ndak baa doh. Tapi, kalau tibo nan gaek-gaek ko datang pai makan, nyo ndak sadonyo kami makan duduak dalam alek ko. Nan dalam alek ko, alek manta marapulai ciek, jo alek manjapuik marapulai ciek. Nan labiah rami tu di manta marapulai, kami dipanggia mananti urang sumando. Iyo bitu? Atunyo nan rami. Lai makan duduak kami tu. Tapi sabahagian nan ndak kabagian dapek makan duduak ko, ah, tantu ado nan diundang pai makan. Ah, di ma kami makan lai? Ah? Ambo se baralek taun 75, ah. Alun ado tenda lai. Rumah di sabalah suok untuak urang laki-laki makan, nyo salang dek induak ambo. Kak, Leka namonyo, rumah akak ka ambo pakai yo untuak urang jantan makan. Ambo anta lapiak kamari bisuak. Ai, jan kau anta lo lapiak lai, lapiak den lai ado lo nyo. Di kau ka tibo, di den ka tibo, bisuak aden baralek kan ka bantuak itu lo. Salang rumah sabalah kida untuak urang padusi makan. Tanyo ka nan gaek-gaek ko, ayo takah itu sisuak ndak? Ha? Ha? Lai juo, alhamdulillah, bertahanlah tu. Kalau lai, alhamdulillah. Jadi, pabia kami nan gaek-gaek ko makan bajalan. Duduak lah kami rancak-rancak, apo lai kalau lah bakupiah BK ko, ado lah kupiah pangulu, sagalo macam nan basiriang kupiahnyo. Atu kami bapabia makan bajalan. Tu tando ndak bataratik awak namonyo. Nah. Lai ka mungkin tu? Ha. Lah jaleh duduaknyo adaik basandi sarak. Mandakek ka agamo, di ma basoboknyo adaik basandi sarak. Ha, ko lo lai kaji. Dalam adaik Sabatang Panjang, kalau maminang, manuruik adaik Sabatang Panjang ko, ndak adaik salingka nagari ko doh, maminang siriahnyo duo kabek. Baa mangko duo kabek? Sakabek bako baki ayah bundo pihak nan padusi, sakabek bako baki ayah bundo pihak nan laki-laki. Duo kabek urang nan ka dipatamuan. Nan ka diumpam manjadi satu di carano. Ndak itu? Baralimpan siriah sakabek. Itu agamo sasadonyo tu. Agamonyo, kajinyo tauhid atau tasawuf. Salimpan itu siriah tujuah alai. Baa mangko tujuah alai? Karano lakek adaik tu di limbago nan tujuah. Nan ma limbago nan tujuah? Api, aia, angin, tanah, samiak, basir, kalam. Di situ adaik nampaknyo, katikonyo lah mangarik, katikonyo lah mangecek, katikonyo lah bajalan. Adaik urang bajalan bantuak ko. Tu mangko siriah tu salimpan tujuah alai. Kalau kini di kampuang ambo, baa, siriah dari Pakan Akaik, Pakan Salasa, so lalu ka ateh carano kini. Ndak baituang lai doh. Dek ndak tantu dinyo lai. Salimpan tujuah alai, sakabek 13 limpan. Itu gadang atinyo, 13 limpan tu. Kabeknyo, kabek sabalik buah sentak. Iyo bana bapahami dek nenek ambo tu. Ndak buliah kabek ampek balik, baru dibuai, ndak buliah doh. Kabek sabalik, buah sentak. Sabab itu jadi pituah. Nan kabek sabalik buah sentak ko. Kalau dek Mak Sawir jadi dendang. Masaklah padi nak rang suak, masaknyo batangkai-tangkai. Satangkai indak bana nampo. Kabek sabalik buah sentak, rapek nagari ka maungkai. Rasio buhua dek nan punyo. Tu kecek Mak Sawir. Ambo ndak lupo Pak Wali mangecekan, patang urang basaluang di tapi jalan ko kabanyo. Ndak nyo kecekan ambo. Kok nyo WA ambo urang basaluang, maratik tibo musiko. Iyo ado urang saluang apa? Tiok hari tu? Hah? Tiok hari Sinen dicubo lo pa dendang kat sana buat. Lah. Baa mangko 13 limpan. Setelah Islam samparono dipelajari, setelah hakikat tasawuf ado atau tauhid ado, ruponyo tubuah awak ko 13 lai, Bundo. Nan ma tubuah nan 13 ko? Ampek dari ayah, ampek dari induak nan di lua, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Include-nyo ka dalam parukunan nan 13 beko. Ha, nyo batali kakian tu. Nan ma nan dari ayah, ati, jantuang, limpo, bapungguang. Nan ma nan dari induak, kulik, dagiang, urek, tulang. Kalau ado anak-anak jatuah balangga jo oto jo ketangin sagalo macam, maimbau amaknyo nyo, tando alun ka mati lai tu. Tando dikanduang induak namonyo. Mangkonyo kulik, dagiang, urek, tulang ko pambarian ibu. Ndak Tuhan Allah nyo imbau, amak sajo nyo imbau, ndak mati tu. Nah, ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Itu nan rukun 13. Ciek baru tu ah. Siriah baru. Pinangnyo baru rukun Islam. Karano ado aia satitiak dalam pinang sinan bamain di karayo. Diaplikasikanlah aia nan satitiak dalam pinang. Pinang manganu, lai tahu siko pinang lacak? Lai tahu awak siko ka? Hah? Lai tahu pinang lacak indak? Nan baraia tu ah. Pinang namo siko? Nyo ndak sadonyo pinang mudo baraia doh. Tanyo ka nan gaek-gaek ko, kalau indak ah. Iyo nyo mudo, tapi pinang lacak namonyo pasti baraia tu. Sadang manyantuang aianyo tu ah. Samo jo lauak gariang. Lauak gariang kalau tapiciak sadang manyantan tu ah, tu paliang lamak gariangnyo. Ah, pinang takah itulah. Rukun Islam. Gambianyo ampek limbago Adam. Babuek limbago Adam tu tanpa manamponyo malaikat nan barampek ko. Jadi, seluruh nan awak lakukan dalam alek tadi, lolos ndak pontennyo jo agamo? Kalau lolosnyo, berarti adaik sandi saraknyo batua. A kuenyo, lai pakai pinyaram urang siko? Lai. A lai tahu pituah pinyaram ko tu? Hah? Ndak lo tahu doh. Oh, ya Allah. Pinyaram itu pangulu kue. Pangulu samba randang. Pangulu urang padusi bundo kanduang. Pangulu kaum niniak mamak bagala datuaknyo. Ampek pangulu di Minangkabau. Lai pandai buek randang urang Padang Laweh ka? Lai ado nan batimbo kuahnyo? Lai. Ndak ka lamak randang tu. Mambuek randang ko tulak di suok, raiah ka tangah, tulak di tangah, raiah ka tapi, ndak baitu? Ha. Lai takah itu awak jo kami niniak mamak ko? Salah jadi bundo kanduang. Jan baik jo laki, tulak raiah barundiang ko bundo, ndak nan ka lamak di awak sorang sajo. Itu mangko randang tu pangulu samba dalam alek. Batulak raiah barundiang. Niniak mamak takah itu lo, kaknyo tulak raiah lah barundiang. Ndak lo nan ka lamak dinyo lo, kalau lai nan tahu jo pahamnyo. Tapi kalau nan pangadai tadi tu ndak tantu dinyo tu lo. Ha. Tulak raiah awak barundiang. Ndak buliah nan ka lamak di awak sorang tu. Takah itu niniak mamak, takah itu lo awak. Sajak dari jo keluarga sampai ka keluarga betih bakal laki bini. Tulak raiah. Pangulu samba randang, tulak raiah. Sasuai jo agamo apo indak? Hah? Sabab di padusi ko kato ampek. Di kami niniak mamak kato ampek lah. Kato pangulu manyalasai, kato alim, kato akikaik, kato manti samuang lidah, kato parik paga atau kato dubalang, kato pandareh. Ampek untuak kami, ampek lo untuak awak. Kato bundo, kato nasihat, kato mandeh, kato ajaran. Kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato mangadu. Ampek sorang awak dapek jabatan. Nan ampek-ampek di ateh, duo kali ampek, pakaian kito basamo. Kato pusako, kato buek, kato daulu, kato kudian. Tu awak pakai basamo tu. Sudah tu, kato mandata, mandaki, malereang, manurun, pakaian awak basamo ko. Tapi jatah awak, ado di awak ampek, ado di kami ampek. Lah, lai ka mungkin, pangulu samba randang, tulak raiah. Pangulu kue pinyaram. Mangkonyo urang padusi bundo kanduang tu pakai manyiak pinyaram. Lai tahu manyiak pinyaram? Gadangnyo ciek di tangah, duo ketek pangapiknyo, bantuak pinyaram batarawangnyo. Atunyo. Bah mangko pinyaram. Lai pandai buek pinyaram? Lai pakai lidi buek pinyaram ko? Barauik dari sambilu, sendok ciek dari sayak tampuruang. Kalau dak ulu. Hah? Kini lai takah itu jo. Ah, itu nyo. Kalau sembok so pinyaram tu ndak laku ka dalam alek doh, tu pinyaram Kayu Tanam tu. Nyo harus batarawang bantuak manyiak tu, ah, itu kalau untuak batagak pangulu itu bana pinyaramnyo, iyo nan batarawang tu. Gak sagadang tutuik galeh ko lah aki kiro. Ah, batarawang tu, rancak rendonyo tu. Sapakaik jihad nan duo. Sendok ciek, lidi ciek. Ko jihad nan duo nyo ko sabananyo ampek ko mah. Ado kuali jo minyak, tapi nan tabaco di urang gaek ambo tu, di guru ambo, jihad nan duo. Kan ado agamo isinyo tu. Iyo ndak? Lai basandi sarak tu indak? Hah? Lai takah itu awak di nagari? Kue nan kaduo tu, kue adaik basandi sarak namonyo. Ado aluo dari karambia bakukua, ndak bagarudan doh. Bamasak jo saka lawang. Dibungkuih jo tapuang sipuluik putiah, digodok-godokan bagoreang sasadang kuah. Lai ado siko lai? Dak ado lai doh. Ayo inti tu. Inti tu kue adaik basandi sarak tu wajib ado kalau saisuak tu. Hah? Oh, kalau badatuak lai jo. Ah, itu. Kalau di kampuang ambo ndak badatuak, ndak badatuak, nah itu tetap ado. Itu kue adaik basandi sarak, aluo di dalam tu adaik tu. Supayo dimakan aluo di dalam ko rancak, gurih rasonyo, dibungkuihlah jo tapuang sipuluik putiah, digodok-godok anu masaknyo. Tu lamo sariangnyo andaknyo. Sabab minyak kini kan kadang ndak sandereh lo ko, kalau kini dibuek. Ah, duo panyariangnyo ko sudah dibangkik sariang, lamo talatak. Ko ndak minyaknyo talampau payah. Sabab mamiliah kantang so payah kini tu. Kalau untuak digoreang ko, kalau tahu goreang kantang Koto Baru, nan kantang lamo, itu baliak minyak ka bawah mah. Nyo harus pakai kaladi, stek, taleh. Kalau indak, ndak rancak nyo. Ado lo kantang ko, nah, rancak untuak digoreng tu. Ndak selalu nyo lo kantang rancak untuak digoreng. Ah, sampai situ tu, ah. Kemudian, alai, kalau dalam adaik sabatang panjang, pisang tambatu babalah duo bagoreng. Agamo ndak dalamnyo. Tu simbol urang sumando. Sakalupak si anu, sakalupak si anu, sakalupak si anu. Batua ndak manuruik agamo? Nan disusun dek niniak mamak jo parundiangannyo. Tu mangko sampai 17 sapiriang, saisuak. Dalam adaik sabatang panjang. Untuak pai maminang tu, ado siriah, ado pinang, ado gambia, ado sadah, ado timbakau. Ya ndak? Ya. Lai takah itu siko indak? Ha, kan lai tu, ah. Nan siriah nan tujuah ko, karano, tu angek masin dah.